Astaga. Kita hafal mi kah surah yang disuruhkan ki sama ustazah? Sudah. Iya. Iya. Ih, belum pa saya menghafal. Saya setengah. Hafal mi. Iya, iya. Ke kamar kecil ka dulu, di. Oh iya. Oke. Ya. Iya. Kemarin toh jalan-jalan ka. Terus ndak sengaja ka ketemu sama Manda. Terus? Kulihat ki jalan sama cowok. Masa? Iya, nah, tunggu dulu, ada fotonya di sini. Nih. Mana? Padahal toh, putus ka sama David karena kudengar ki saran dari Manda. Dia bilang sama saya, tidak baik itu pacaran karena mendekati zina. Terus dia ji yang jalan sama laki-laki. Deh, munafiknya itu pale Manda. Deh, ndak nyangka ka weh, siapa itu laki-laki? Ndak saya tahu juga. Astagfirullahaladzim. Ndak baik ki kayaknya orang begini, siapa tahu bukan siapa-siapanya. Kalaupun juga ndak terbukti bahwa bukan siapa-siapanya, kan namanya itu jatuhnya fitnah ki. Dan kalaupun terbukti ki bahwa itu teman dekatnya, kan gibah namanya. Ditau ji toh gibah, sama ji bilang dimakan bangkainya teman ta sendiri. Sudah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Weh, mau ka mulai menghafal deh. Kapan kah itu kita menghafal anu apa, setor hafalan? Nia. Eh, dede sibuk na Nia. Selesai mi kayaknya kuliah itu deh. Tiwi. Ada dulu mau kupergi sama Tiwi nah. Ayo, Tiwi. Ke mana? Ayo mi. Ke mana, Nia? Oh iya. Ayo. Di kos mi ki saja kita. Eh, kenapa itu berdua? Nabenci ka kapang atau ada rahasianya? Eh, berubahnya. Astagfirullahaladzim, ndak boleh ka suuzan. Mungkin memang ada kesibukannya. إذا وقعت الواقعة. ليس. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan ke saya, Mama. Halo. Mana tuh? Nia, dari mana? Kenapa kah mereka berdua? Dicuekin sekali ka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada Manda, Dek? Tunggu. Weh, Tiwi. Kau tahu, itu hari yang kau kasih lihat ka foto? Ada di luar. Masa? Iya, anunya Manda. Astagfirullah. Iya, dia. Panggil ki pale. Kamu deh. Ih, kita mo. Ih, kamu. Ih, Om. Masuk ki. Ah, dari tadi kamu nunggu. Wah, masuk ki. Jangan deh, buru ka. Astaga. Ini beras kirimannya mamakmu. Beras lagi. Makan banyak-banyak. Makasih, Om. Ah, itu. Tanya ki anu, temanmu tadi kaget sekali na lihat ka. Pergi sana. Iya. Ih, tapi kita dulu marah-marah. فكانت هباء منبثا. Manda. Kenapa? Lah. Ayo makan nih. Ayo. Apa? Ini ada kubeli minuman. Ayo pergi makan. Ayo. Ayo mi. Yuk. Herangku deh. Ndak ji, ndak ji, ndak ji. Ayo, mau makan apa? Ganti baju dong dulu. Oh, iya.